Cam iliitni uitaaqellriit makut aataq, aanaq-wa, cali-llu qetunraak tauna tan'gaurluq. Uitalriit nem iluani kiimenateng. Aatii una penggarluku tauna tan'gaurluq pissunermek nalluciqnayukluku anngailan, kiimelameng. Tua-llu aataq aanaq-llu anlutek nem'ek, amiiggun maaggun anlutek, allamun nem'un iterlutek. Tekituk tuani nem'un aataq aanaq-wa. Una aanaq, angalkuk-wa tauna, angalkuk-wa wani. Tua-llu qanrulluku aatiin angalkuk penggarniluni, qetunraa-gguq tauna anngailan picuyuitnayukluku. Tua-llu umyuangarrluni una angalkuk ayagcetnaluku. Taugaam qanrullukek angayuqaak ukuk ayaumakan yuassiyaasqevkenaku qetunraak tauna, wall'u aliayungciquq, wall'u aliayungesqevkenakek, aliayussiyaagciqngan tauna qetunraak. Tua-llu cali-llu qanerlutek-gguq akutaryugngalkan, akutamek piyuksukkagu qetunraak, akutamek agutesqelluku tauna angalkuq. Aipaagni-wa umyuarteqellrianga angalkuq tauna akutaturyunqeggan tuaten qaneryukluku. Tua-llu angerluku tauna angalkuq. Tauna manigciiqnaqa man'a. Tua-llu qetunragni tauna angalkum taum, tuani-wa angalkuq tan'gaurluyagaq-llu una tuani, qilumun angalkum ekluku, qiluq, taqukam qiluanun ekluku. Tua-llu tauna qiluq cenamun ayaulluku, ekraarluku tauna tan'gaurluyagaq qilum iluanun, ayagcelluku, utercelluku taukut taqukat yuitnun. Tua-llu-gguq tekicami-gguq tamana-gguq tan'gaurluq, tekicami-gguq tamakut yuut taqukat uitaaqellriit tuar-am wangkucetun ayuqluteng tangrramiki tekicami. Tua-llu piinanratni tauna tan'gaurluq nem iluani, taqukat eniitni iluani pikavet tangertuq. Pikavet tangellrani-wa camek tangerta? Imarpigmi uitalalriit makut taqukat. Pikavet tangerrluni tangertuq makut uitaaqellriit qayat angyat-llu. Una-wa qayaq ikiuluni, qucaaluni, iqaluni. Una-llu assirluni, wani alla una assikacagarluni aulukumaluni, taugaam una aulukumassiyaagpek'nani. Tua-llu taum taqukam qanrulluku tauna tan'gaurluyagaq: Uumun wangkuta pitaqevkarngaitukut. Tangrran iqauq cali-llu qucaaluni, calisuitai angyaa-llu. Aulukngaitaakut uum. Taugaam una angyaq, qayaq, wall'u qayaq, pinqegcaarumaluni, iqaunani. Uumun pitevkarciqukut. Aulukenqegcaarciqaakut. Tua-llu taumek liicami uitamaqerrallrani liilluni, tua-llu utercetaa taum taqukam. Uterrluni tauna tan'gaurluyagaq ilaminun. Tang tua-i tan'gaurluq, aanii-wa wani, aatii-llu wani. Tua-llu utercami qanrutai ilani cali-llu allat yuut nunaatni: Taqukat-gguq cali-llu allat ungungssiit tangvalaraakut. Kitak wangkuta cautput auluklarlaput, tumkiurluki-llu makut ungungssiit pitaqsugnganaraput, ellait wangkutnun tunyugnganartut. Iquklituq.